Niizhwaaswi Gikinoo'amaadiwinan. Niizhwaaswi Gikinoo'amaadiwinan. Gaa-dibaajimojig Barbara Hanska miinawaa Margaret Boyer. Gaa-mazinibii'iged Jamie Mosel. Gaa-aanikanootangig Awanigaabaw Brendan Fairbanks miinawaa Ogimaakwe Lillian Rice. Gaa-bi-ozhichigaadeg imaa Wicoie Nandagikendan. Nookoo, nookoo, aaniish ge-onji-zhawenimag a'aw maji-mindimooyenzhish endaad imaa ishkwe-miikanaang? Noozis, ginandawenimin weweni da-gikendaman i'iw zhawenjigewin. Mii iw gechi-apiitendaagwak. Nookoo, nookoo, aaniish wenji-bwaanawitooyaan da-mamooyaan o'ow ziinzibaakwadoons? Noozis, ginandawenimin weweni da-bimaadiziyan. Nookoo, nookoo, aaniish gaa-onji-izhiyan da-miigiweyaan niwaabooyaan gaa-chi-zaagitooyaan? Giin gigitiz, gidaa-waabanda'aag gishiimeyag weweni da-bimaadiziwaad. Nookoo, nookoo, aaniish wenji-bwaanawitooyaan da-waabanda'ag ndaangoshenh ndooshki-biizikiiganan? Noozis, ginandawenimin da-dabasendiziyan. Nookoo, nookoo, aaniish ge-onji-izhaayaan imaa niichiiwak agwajiing da-naanag nishiime? Noozis, ginandawenimin weweni da-gikendaman i'iw zoongide'ewin. Nookoo, nookoo, aaniish wenji-bwaanawitooyaan da-gaagiigidoyaan eshkwaa-gaagiigidowaad gichi-aya'aag? Noozis, ginandawenimin da-manaaji'adwaa gichi-aya'aag. Ngoding ge giin giwii-aaw gichi-aya'aa. Gaye giin giwii-manaaji'igoog oshki-aya'aag. Nookoo, nookoo, wegonen iidog ge-onji-bizindawagwaa gichi-aya'aag? Noozis, ginandawenimin da-nibwaakaayan. Nookoo, nookoo, aaniish wenji-gikinoo'amawiyan onow niizhwaaswi gikinoo'amaadiwinan? Noozis, gigikinoo'amoon onow niizhwaaswi gikinoo'amaadiwinan. Ginandawenimin weweni da-bimaadiziyan.